यूं तो के के पति परमेश्वर वे, पति परमेश्वर वे। तो पति परमेश्वर वे तो परमेश्वर के कदी पगे लागो, लागो के न लागो? वरत तो हतरे तरह का करो। अरे वो वरत ने फलाणो वरत ने ढिकणो वरत, कण कतरा वरत। पति परमेश्वर होता है क्या, ते बेटा परमेश्वर के कदी पगे न लाग्या? सही साइड परमेश्वर के पगे लागो, परमेश्वर पति मानो तो माना। परमेश्वर के बापड़ा पगे नहीं लागे ने फिर कह रहे पति बरोबर तो कोई नहीं, पति परमेश्वर वे है। ओ भाई देखो, बड़े बड़ा ज्ञानवान भैया ने पूछो ही मत, अणारा खेल ज निराला भैया। हैं? पत्नियां भी अजीब होती है साहब, पत्नियां बड़ी अजीब होती है साहब। एक तरह से तो कहती है कि पति परमेश्वर होता है, और एक तरह से कहती है नाना का पापा तो कई नहीं हमजे। देखी लो, तमार सोगन, अब अणारी लीला अपरंपार, अणारी माया ज अपरंपार है। जुलम करे। 12 महीना में कणा कतरा ही वरत आए पतिव्रता का, पर हने अधिकतर करवा चौथ ने चौथ ज रे। अधिकतर वो जन के कोई ग्यारस रही जाएगा। अपन कदी, के तो करवा चौथ पे ज बेचारा कदे नी आदमी रा पग पकड़, भी एकांत में, सबके सामने को वहां ला जाए, वहां थोड़ी पकड़ाए पग, पगे लागी ले। मन लागे कि पत्नियां भी नी आठवो अजूबो जे। हकीकत कही रियो, मतलब आठवो अजूबो है। हाँ, पत्नियां आठवो अजूबो होई गयो है। जुलम करे यार। क्या मम्मियां होरा कने वहां जावा कही दो तो क्या हाथ पग दुखी रिया। ने पियर जावा कही दो तो बैग लेने आगे होई जा। देखो जमाना।